นี่ล่ะ อ้าว โซเลกันหยังล่ะสองพ่อลูกนี่ ไปแนวใดมาแนวใดล่ะ คือจั่งได้มานั่งขอทานอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ไผล่ะจอง ลูกก็บ่ฮู้คือกัน คุณครับคุณ คุณทักคนผิดบ่ครับ โอ้ย บ่ผิดดอกครับ ถืกคนแล้วล่ะ ท่านจองกับคุณตาบุญ อ้าว ฮู้จักฮอดชื่อบาดนี้ คุณจำผมบ่ได้ติ เมื่อ 500 ชาติที่แล้ว ข้อยเคยเป็นขอทาน และคุณเป็นคนที่เอาเงินให้ข้อย ฮู้บ่ว่าเงินก้อนนั้นมีความหมายกับข้อยส่ำใด หลังจากที่ข้อยได้เงินก้อนนั้น ข้อยก็เอามาสร้างธุรกิจน้อยๆ เงิน 20 บาทนะเด้ เออ นั่นล่ะ เงิน 20 บาทนั่นล่ะ ฟังก่อนแม่ล่ะ อย่าฟ้าวซ้อกันแม่ สรุปมึงเป็นไผนี่ เออ สรุปก็ได้วะ ตอนนั้นข้อยเคยเป็นขอทาน และท่านก็เคยเอาเงินให้ข้อย แล้วข้อยก็สัญญากับท่านไว้แล้วว่า สิตอบแทนบุญคุณ และมื้อนี้ก็ได้มาฮอดแล้ว ข้ามีโอกาสได้ช่วยเจ้าเป็นครั้งที่สองแล้ว แม่นหยังของมันวะ ตาบุญ เจ้าจำข้อยบ่ได้ติ ข้อยนี่ล่ะ พาเจ้าไปโรงบาลน่ะ ฮะ เจ้านี่บ่ โอ้ ข้าต้องขอบคุณเจ้าหลายๆ เด้อ ที่ช่วยรักษาข้อยในมื้อนั้น เออ เรื่องบุญคุณเอาไว้ก่อน ว่าแต่ตอนนี้ไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะ คือจั่งได้มาตกอยู่ในสภาพนี้ล่ะ หรือว่าพากันอยากเปลี่ยนอาชีพแล้วบ่ จากที่เคยเฮ็ดอาชีพหาเช้ากินค่ำ บัดนี้เปลี่ยนมาเป็นหาเช้ากินเที่ยงแล้วบ่ แฮงก็หมดไวกว่าเก่าอีก พอดีพ่อถืกพี่สาวโกงเอาที่ดินไปทั้งหมด ตอนนี้เลยต้องได้มานั่งขอทานนี่ล่ะ โอ้ น่าสงสารแท้ อีนายแตนขี้เหนียวน่ะบ่ ว่าอยู่ คือจั่งเห็นมันเอาที่ดินไปจำนำอยู่ คือว่าที่ดินมันเขายึดไปทั้งหมดแล้ว ข้อยก็สงสัยอยู่ ว่ามันเอามาแต่ไสมาจำนำนี่ มันยึดที่ดินของตาบุญไปแม่นบ่ บ่ยาก บ่ยาก เดี๋ยวข้อยจัดการให้เอง วอหนึ่งเรียกวอสอง วอหนึ่งเรียกวอสอง ขณะนี้มีคนร้ายใส่เสื้อเขียวสีขาว ได้โกงเอาทรัพย์สินที่ดินของเพื่อนบ้านไป ทราบแล้วเปลี่ยน เสื้อสีอะไรนะครับ เสื้อเขียวสีขาวเปลี่ยนครับ คนร้ายไว้ผมทรงอะไรครับ คนร้ายตัดผมทรงสกินเฮดยาวถึงเอวครับ คนร้ายมีอาวุธปืนอะไรไหมครับ คนร้ายมีอาวุธมีด เป็นมีดสั้นยาว 9 ศอกครับ รับทราบครับ ขณะนี้พบเห็นเป้าหมายแล้วครับ หลายมื้อผ่านไป ยายแตนครับ ยายแตนครับ ออกมาหาตำรวจหน่อยครับ ว่าจั่งใดคะคุณตำรวจ ครับ ทางตำรวจได้ตรวจสอบเอกสารที่เป็นโฉนดที่ดินทั้งหมดแล้ว พบว่ายายแตนนั้นได้ปลอมแปลงเอกสารของคนอื่นมาเป็นชื่อของตนเอง และยังลักเอาโฉนดที่ดินของคนอื่นไปจำนำอีกครับ ดังนั้นยายแตนจึงจะถูกดำเนินคดีเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับ และปรับไหม 20 บาทครับ ปิดคดีครับ นั่นล่ะครับ คนที่โกงคนอื่น อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง สุดท้ายแล้วก็มีความสุขได้บ่ดน เห็นแล้วก็น่าสงสารเนาะครับเนาะ